Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым. Барыгъыздан да Аллах разы болсун, Аллах уллу игилик берсин. Келир Ораза байрамгъа да къууанч бла джетерге, саулукъ бла, эсенлик бла, иман бла, дин бла Аллах кеси насыб этсин. Ма джашла чыгъыб, Ораза байрамгъа атаб, элни ичинде переход эте туралла. Бир талай атлы, машалла, машалла. Ма бир талай джаш барла, Аллах саулукъ берсин. Барына да, барына да Аллах саулукъ берсин. Машалла, адамны джюреги да, кёлю да кётюрюлюб, машалла, ма джетиб келген тёлюге, машалла, ичлеринде джыллары келген джашла да барла. Машалла, иманыбыз да алда. Машалла. Аллах саулукъ берсин барына да. Алейкум салам. Ол Элтаркъачда киши къалмагъан дегеннге кёргюзтюрге керекди муну. Энди элде ким къалды деб хапар алайыкъ да. Алхамдулиллях, ма, машалла, джашла. Арбазларында ир уллу къатын. Хоба рызкъы аягъын минги таугъа ийгинчи, чегетде кийик юсюне кийик ийгинчи, кече арасында бириси, бириси кюн, бириси кюн тутсунмайын. Тутмамайын къалайыкъ, башларына къуш аякъ, кече арыс бетден къарайыкъ. Машалла. Барым, эгечлерим, Аллаху Тагъала кеси ма быллай кюнлерибизни, къууанч кюнлерибизни кёб этсин, ма быллай къууанчда джюрюрча хар заманда да Аллах кеси насыб этсин. Элибизни башха элледен, райондан, республикадан, къыралыбыздан онг этсин. Адамларыбызгъа Аллаху Тагъала кеси уллу саулукъ, узакъ ёмюр, иман, джашау Аллаху Тагъала кеси насыб этсин. Нартда барды беш батыр. Къара джорта кетдиле. Быллай джерге джетдиле. Эл болмагъан джерледе. От джарыкъла кёрдюле. Нетгенлерин биле.